Isə hıte iqlə darde, ısə əşte iqlə darde. Lefsə oğand, lefi edə, olaxt bıhıt, biton sarde. İqlə qədə sıpə ısbe, əvən soədə vəşi marde. Marde pidə, olaxt bıhıt, mande pidə, bəşt bə səpoy. Çı biğeyrəti hərəkət, biğeyrəti ləzzət kardə. Əvon bə i vırə ome, ğeyrətədə sohbət kardə. Odəm ısə əməni bə ğəm kardəni, qəp şat kardə. Avropəku ağıl sıdə, pozğononku bepul həvoy. Nıştə bə çəvon ğozədə, votə kəs ni, bəşt bə səpoy. Çəmə rujon siyo, ıştə rujonşon xos kardışone. Merdən, jenən zovon ome, har kəsi mas kardışone. Pesoki, nuni, ruyəni ğıyməti rost kardışone. İqlə bəy umıdımon ısbe, dıyoədən beşdəni moy. Moy piyə kəsi lınqış bəpe ovədə bıbu, bəşt bə səpoy. Xıdo bə tı koməq bedə, şəyton kəynə tov doəşe? Çəş doəşe, quş doəşe, dast doəşe, qəv doəşe. Dasi, lınqi, ağıli, həmmə bə tı əv doəşe. Nımoj bıvot, rujə bıqət, nəzır bıdə bə Xıdo roy. Tınən Xıdo ğarzi bıdə, səcdə bışi, bəşt bə səpoy. İslom çəmə xonədəye, çəmə peyğəmbərmon ıse. Çəmə cədd ən yolə cədde, imommon, rəhbərmon ıse. Əmə şiyə tolışimon, Allahu Əkbərmon ıse. Çı Xıdo roy omıdəni, Ğoron əy vəkardə ki, boy. Tıni bə Ğoron ğəssəm dodəm, həni məhıt, bəşt bə səpoy. İ kopik ğəzənc kardəni, əmə ki xərc kardə hoson. Heç kəsi rəhmən kardəni, dılışən bə pasnə oson. Bə şəv, bə ruj ovəynədə ıştəni merd vindəkəson. Oyo-əyo nıştən, vıtdən, şair nıvıştə həpəroy. Mı həpəroy nıvıştəni, bəşmə vıtdən, bəşt bə səpoy. Mı həpəroy nıvıştəni, bəşmə vıtdən, bəşt bə səpoy. Səlom, xosə tolışon. Imrə Şuşi, Artsax Respublikə. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio har ruj de Lankoni vaxti saat 20-i 15 dəqiqədə de AM 1395 kiloherts ləpə rəstə bə efir bebəşe. Xosə radio məsəkəson, ısət Ozodə Tolışıstoni Sədo radio efirədə bə çəmə xəbon quş bıdən. Ozobiconədə i rujədə çı hərəkəti 1874 iştirokəkəon tambe kardə bən. Ozobiconi roy polisi sər idorəyku xəbə dodən ki, iyulə manqi 7-də Boku, dovləti 16 qılə şəhronədə iyən rayononədə ki şiddətinə karantini rejim tətbiq kardə bedə, çı hərəkəti 1874 qılə iştirokəkəon bə inzibotiyə məsuliyyəti cəlb kardə bən. Çəvonku 629 nəfər be icozə nəqliyotə vositonədə bən. Co 242 kəs taksiyədə iyən avtobusədə şəxsiyə mıdofiə vositonku istifodə nıkarde qorə tambe kardə bən. Əməndəniyon karantini rejimi co-co ğaydəon dərışte qorə bə inzibotiyə tambe məruz mandən. Boku vıjoronədə ərzəği ğıyməti şiddətinə boho be səbəb çiçe? De koronavirusi əloğədor karantini tətbiq beku Boku vıjoronədə ğidə məhsulon xəyli miqdorədə boho be bə nəzər qınidə. Sputnik Ozobiconi de ım problemi əloğədor monitorinq bardəşe. Məlum bə ki, bı mudətədə mivə, tərəvəz, qujd, şıt, taxıl məhsulonədə ğıyməton 30-40 faiz boho be. Kijə qujd 3 manot 20 kopikiku bə 4 manot 70 kopik, molə qujd 9 manotiku bə 15 manot, kaqə moğnə 7 kopikiku bə 20 kopik rəsbə. Azadi radio muxbirən paytəxti məğazə iyən vıjoronədə mivə-tərəvəzi bə ponə sori tovıstoni nisbətədə xeyli boho, məsələn, əriki ğıyməti bə 4-5 manot, qilosi bə 5-7, eği bə 4, huştili bə 5 manot be muşahidə kardəşe. Bə di təsərrufati dair mutəxəssis Vahid Məhərrəmovi qeyd kardəşe ki, ponə sori nisbətədə ğıyməton anədə boho be hiç həm bə koronavirusə pandemiya obəste sərost ni. İyo co amilon hestin. Əvən əsasən de məhsulon ibno həvatə şirkəton onoə monopolistə rejimi anqıle. Məmləkəti ərzəğə vıjorədə bo azad rəğəbəti imkon nıbe bə monopoliston imkon dodə ki, məhsulon səpe jıqo boho ğıyməton muəyyən bıkon. Yəni məhsuli ğıyməton de vıjorə iqtisadiyyəti obyektivə ğanunon ne, de monopoliston diktə kardə şərton muəyyən bedə ki, ımən əholi istismari həniyən şiddətin kardedə. Respublikədə ərzəği de ibno həvate məşğul be şirkətə rəhbəron bə muxbiron parsi cəvob doəşon ni. Əmmo di təsərrufati vəzarəti tono aqrarə tədqiqatə mərkəzi direktor Firdovsi Fikrətzodə votəşe ki, bə dəvardə sori nisbətədə ğidə məhsulon ğıymət hətto erjon bə. Vıjoronədə məhsulon ğıtiyətiyən muşahidə bedəni. Karantinə rejimədə məhsulon bə respublikə vıjoron vaxtədə rosniye təmin kardəşone. Orəxnə haftədə kali məhsulon ğıyməton tikəvonə ziyod be səbəbən təbiiye, çunki həmonə məhsulon mevsum bə orəx rəsedə, vıjorədə çəvon mıqdor kam bedə, ımən bə çəvon ğıyməti boho be vardə bekardedə. Milli Məclisi regional məsəlon komitə sərdor, hakim Yeni Azərbaycan Partiya icra katibi koməkəvon Siyavuş Novruzov ıştə zoə Seymur Novruzovikuş qəp jə. Az pidəm be, çımı zoə bə Milli Əmniyyətə Vəzarətə Akademiya imtihon bıdəm, dəşim. Iştənış ım nıpiye. Peşo votme Fevqəladə Holon Vəzarəti Akademiyədə bıhando. Imşən nıpiye. Az ıştən pəqoninə odəmim, əve ımonon təklif karde. Əmma holiyədə ixtisas vıjne məsələ bə çəy əhdəm doə, həni ıştən bəzne, vermişik. Həmən əv çokə boksəvone, çokə dave karde zınedə. Yaxşı döyüşə bilir. Əmma hiç vaxt turnironədə iştirakış kardəni. Çımı zoən ənəndə ədalətinə odəme, hardən kali çiyonədə az əçəku dərs peqətedəm. Votə ıştəsə zəifi çoko je bəznen? Ənəndə həxə odəme. Bəştə yolə pıə, bə çımı dədə şə. Çımı zoə hiç mujnə səpe lınq nodəni. Ənəndə ədalət az iqlə Həzrəti Əliku bem məsə. Gəncə hadisonku dı sor dəvarde. Çı Gəncə navkonə icra hakimiyyəti sərdar Elmar Vəliyevi Yunis Səfərovi tərəfo de qullə je dı sor təmom be. Həmonə hadisə bəpeş şəhəri mərkəzi meydonədə mitinq təşkil be, Rəşad Beyukişiyevi dı nəfər polisə zabit de ğəmə jəşe kıştəşe. Dı ruji bədiqə polison bəçəy mandə vırə reyd dəvonişone, əvşon dəstgir karde əvəzi de bə polisi muğavimətə vonə ğətl kardışone. Çı Meydan TV bə ım məsələ həsr kardə məğalədə votə bedə ki, tosə ısət bə ım hadison dı qılə nəzər heste. Hokuməti tərəf ımi hakimiyyəti peqordıniye ro terrorə tədbir hisob kardedə, əholi isə bə Yunisi hərəkəti icra sardariku bənə ğisase ğıymət dodə. Bə Yunis Səfərovi polisxonədə işkəncə rizon əks kardə şəkilon sosialə şəbəkonədə pevılo beyən çı respublikə ictimaiyəti yodədəy. Hələ de Gəncə hodison əloğədor 70 nəfərisən vey odəm məhbəsədəy. Bəvon 6 soriku tosə 18 sori zindonə cəzo bırişone. De ım hodison əloğədor ittihom bə kəson Yunis Səfərovən daxil, orəxnə qrupi məhkəmə karantinə rejimi səbəbiku dəvonidənin. Sıftənə məhkəmə icləsonədə Səfərovi ıştən ğismən qınokor zınəşe. De ğisos se məğsədi bə ım əməli rəvoc doy etiraf kardəşe. Çəy vəkil Bəxtiyar Hacıyevi bə Azadi radio məlumat doəşe ki, Yunis cinoyəti motivi barədə de ittihomnomə nıvıştəyon ki, quya dovlətə peqordımon hozo kardəşone bən, rozi ni. Bə həğiğətədə ki, Elmar Vəliyevi şəxsən bəçəy ıştəni iyən bə Gəncə əholi təhğiromizə munasibəti qorə de qullə jəşe. Şəhla Hummətova Gəncə məhbusonədə de ço kəsi vəkil be. Əv votedə ki, bəvon munasibətədə bə nav doə rəsmi ittihomon tam beəsos bin, məhkəmədə çəvon hiç qılə sıbut nıbe. İttihomi tərəfi bəvon qonə işkəncəon tətbiq kardəş be. Əmi sıbut kardə əlamətonən çəşə vədə be, əmmo məhkəmə ın fakton tədqiq nıkardəşe. Gəncə hodison əsasə səbəb hukuməti məmuri bə əholi ğeyri-insoni munasibət be. Yunisi əvjə bəpeş hukuməti bə anədə odəmi numayişkaranə şəkilədə beysurə divon qəteədəş, məqsəd şəhrvəndon torsıniye be ki, i kərən bə jıqo əməli dast kande ro curət nıkardon. Ozərboycon Tibb Universiteti tədris terapevtik iyən tədris cərrahiyə klinikon 2-3 rujədə pandemiyə mıbarizə bardə xususi klinikon rəsədəy. Tədris cərrahiyə klinikədə 33 kəs tibb koəvon bə COVID-19 mıbtəlo bən, çımonən şəş kəs xəş bən, bə kə vadoə bən, 27 kəsi muəlicə holiyədə dəvom kardə bedə, çımonən haft kəs doxtor, 13 xonəxo tibb koəvonin. 21 xonəxo mərəzxonə, reanimasiya xonə koəvononin. Çəvonədə 15 kəsi vəziyəti miyonəqon, se kəsi vəziyət sıvık, nəv kəsi vəziyət qone. Boku dovlətədə de koronavirusi anqıl ən tojə məlumaton. Boku dovləti məmləkətədə bə koronavirus mıbtəlo bə kəson iyən tələfoti ədəd vey bə. Boku şəhriku bə mıxtəlifə xəbon əsosi Ozərboycon Respublikə məmləkətədə de korona mıborizə bardero məxsusə ğərorqo elonış kardə. Im məmləkətədə 537 nəfəri bə koronavirus mıbtəlo bə kəson əlavə beədə cəmi 21374 nəfər bə ım virus mıbtəlo bən. Bə ım xəbon əsosi Ozərboycon Respublikə məmləkətədə koronavirusi nəticədə haft nəfəri mardeədə ım kişvərədə koronavirusi nəticədə mardə kəson ədəd bə 265 nəfər rəsə. Handemonon Tolışon Sədo rujnoməku. Qardəkəson. Rafiq Cəlilov. Dağlıvıjon de talışon. Lankonədə məsələədə qıləy tendensiya bə əməl omə. Çı tolışə bandonku bə rayonon oxonə vaxtonədə omə kəson bəştə dağlı votedən, əvon votedən ki, əvon tolışi zıvonədə qəp bıjənonən, tolış nin. Isə boy, həminə rayonon kanə şəhrvəndon bəştə talış bıvotonən, tolışi zıvonədə qəp jəy bəştə ar zınedən. De əçəvon məntiği tolışi zıvonədə dağlıjon qəp jəydən, ısət boy, talışon tırki zıvonədə sıxan kardedən. De jələvonon çand bəjən mıbəhisən kardəme, votedən: Məhəmməd bəvotemon, pəyğəmbər əvotnimon. Yəni ki, de jələvonon qəvə tasıb karde beməxə qıləy koye. Az sərəsedəm ki, ım ko çı hukməti pantırkə siyasətiku bino bedə, əmmo çı yəvoni ki, əv dərəson, əy bə sə dəşe pidəşonni. Dağlıjon talış be ayb zınedən. Talışonən talışi qəp jəy. İyo həminə dağlıyə oşnə şeir bə çımı yod oməy, məvotbən, hukumət ım pantırkə siyosəti iminə çı taton, parson səpe bardəşe. Çoknə ki ısət həm bandı parson, dağlılar, həmən arani parson, tatlar, bı siyosəti səbinə bəştə tırk votedən, i millət bıbunən, i zıvonədə qəp bıjənonən, iyandı ğəbul kardedənin. Isət həminə ko tolışə məholədə bino bə. Çəmə ruşinifikon bı barədə bəpe jıqo çi fik bıkən. Bı tendensiya ələy əks təbliğat bıbən. Im rujnəniku ım təbliğati barde lozime. Hətto votedəm ki, ım rujnə ve-ve diye. Əmmo maştə lap di bəbe. Çəmə dast bə hiç çi ərəsni. Qardəkəson. Vindedəş internetədə ya inki qıləy xəyə koədə, huznə məclisədə i kəs votedə, az fəxr kardedəm ki, cənublum. Bəy etiroz kardedəş ki, biləmə, çə məholi nom Tolışe, bedəş hiçə odəm, kardedəniş, ıştə çəşədə çəysəən bevəcə odəm bedəş. Ustod Əli Nasir votəynıbu, yo odəmi vədə qıləy pars mandedə. Çiç bıkəmon? De çonubluyon qəvə tasıb kardeyən beməxə koye, çumçıko çəvon mazğon de televiziya, de radio təbliğati şıştə bə. Be bəzne ki, çə odəmon, komon ki bəştə tolışə məholi cənub, çönub votedən, qasbuən dılədəşon bə Tolışi yolə məhəbbət heste. Qasbuən çəvon bə tolışə məholi bə məhəbbət çəmə məhəbbətisə sa kərə veye. Əmmo əvon ə məhəbbətidə iqlə cənub-çönubi dəkəndedən. İyo iqlə ro mandedə. Çə xonəxonku parse lozime: Tolışə məholikuş ya çönublu? Ehənə ə xonəxo peş çı parsiyən bəştə çönublu votışe, çəy fatihə bəhandən, həni de jələvoni bə qəvə tasıb beşə lozim ni. Əvon duz bə məxluğat nin. Qıləy tolışə şer. İlham. Im tolış kəynə bəbe, ıştəni bəsə dəbəşe. Bə qıləy ıştə kiyəsə, bənə gəzəni pebəşe. Gij bedə bənə jəje, hejo mandə xəlvətədə. Rost bəbe ə çı teğon, kəynə bə vırə ebəşe. To bə kəynə çımi-çə dumo bəşe, zındənim az. Merd bəbe bənə merdon, əvən bə məydon bebəşe. Bə qıləy milləti məxsuse dınyoədə har odəm. Boçi boştən milləti odəm xəcolət bəkəşe. İlhomim, az tolışim, dədə-nənəmən tolışe. Hiç ki hərzə nıboto, tolışi nom bo mı xoşe. Isət bə qıləy tolışə mahne quş bıdəmon. چه دناسته داری ای جونکیله، بشه عشقی دارم من سینه دیله. ترا خونم شب و روزون ترانه، دژنم اشت باسی چه میپیله. بری دنیا بگردم گل تایی، دارم چند برا وسته جدایی. شما دلیستی یه خبر نداری، ما با عاشقی من دارم خدایی. غیر تو یار ندارم، غیر تو یار نگرم، غیر تو یار ندارم، یار، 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 یار. غیر تو یار ندارم، غیر تو یار نگرم، غیر تو یار ندارم، یار، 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 یار. عشق عاشقی زندگی کو سر بیگیرم، بری یندی دلی کو هر چی غمه یار بیگیرم. چه دانسته داری ای جونکینه، بشه عشقی دارم من سینه دیله. تو رو خونم شب و روز اون ترانه، هجا نمشته واسی چه می‌پیله. بری دنیا بگردم گل تایی، دارم چند برا وسته جدایی. شما دلی سی خبر نداری، ماما عاشقی من دارم خدایی. غیر تو یار ندارم، غیر تو یار نگرم، غیر تو یار ندارم، یار، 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 یار. غیر تو یار ندارم، غیر تو یار نگرم، غیر تو یار ندارم، یار، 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 یار. Əzizə tolışə həmvətənon, çəmə proqramon iyo bə oxo rəsən. Ozodə Tolışıstoni Sədo radio şımə koment iyən nəzəronku təşəkkur kardəy. Çəmə imeyl tolishistonisado@gmail.com. Xıdo əmonədə bıbən. Xıdo hafiz.